Chanyang, kukhila, yutsilang nührüti, aurüti, nührü khütoi züronü lüro. Hiba yukheh khunü ihsanü lümthingnü yade, Tsingrangba yu ihsa khyang chonü liba. Hütsü shai chakenü akhi kya, bekya kya changdanung. Joshua 24, arüh 15 la khode sa thingnang, hila Joshua nü yochoba. Achangkalang king last part la tingkang la, ta iko, ikukhila, ira Abüdongba dikehnung, pü khangla sa Joshua nü yochoba. Ko hütsüba, chai chakenü Tsingrangba yu, akhi kya tsürüsa changdanung. Joshua akang hi, Joshua tsü so, khüte wisan thingnung. Joshua pü yoba, Joshua yo Hebrew yulangnü Joshua hi tsü Yahushua, aidai, Hebrew langnü la, Yahushua. Yahushua atüzü, "The Lord is salvation." Atsa yonü lile, Abüdongba tsü akhümchorü. Akhangcheh tsürü Abüdongba tsü lile, ba tsürüsa atüzü tsünü tsürüsa yochoba lile. Ko hiba Joshua hi tsü Israelrüti Egypt lila, Pharaoh yangthsaba pohki khingchinü chongchanü tsamtsenü liba bekhyah la, hütsüba Egypt lila nü müsuchwe ko, hiba Joshua tsü. Hütsüba khanglang abinü, Israelrüti Tsingrangba tsurüti khüta Egypt lila, khingchicho, chongchacho, hütsüri apüm abinü first hand experience thsacho, first hand witness thsacho, anütsenü ngucho. Abinü chongchaba nyitsarü apüm yola rüchinü, anütsenü ngu, abinü hütsüri lüpcho shirü mütongnü rochoba nyitsarü khüdu lile. Hütsübo abi azadenü Tsingrangba jingdrü, Tsingrangba yocho nyinü liba, nyitsarü khüdu thsacho hiba Joshua tsü. Ko abinü Egypt lila, Tsingrangbanü thsayahiya, tuturü akhingchi jücho hütsüri apümsü anütsenü ngucho, hütsübo abinü müdhecho, hütsübo thali desü Tsingrangbanü, tuturü anyimianung, ihsa apümnü yukhehnü yuchiko. Amokiti khüta lasanü khusohcho, lüpcho anyikanung nguchiba tsü abinü müdhenü tsüpnü licho. Hütsübo khangla hiba Israel Tsingrang, hiba Abüdongba chah yutsiba tsü abinü khümkhümnü dringdringnü licho. Ayo shangrü müyangrütinü, arüh adrongnü Egypt lanü tsichehnü lungde adrongnü chamchamcho. Adrongnü Mosa te sü chamchamcho. Tanyesüla hiba Joshua la abi yutsila dringdringnü licho. Yutsila khütang tase zenü liba au khüdu thsacho. Hütsübo yukheh la ihsanü thingde Mosa khode Mount Sinai lang, Sinai zong khangla Tsingrangba shirnung khatacho, hütsütade Mosa tsürüsa zanü müchürochireba. Khode Mosa Tsingrangba shirnü chota yabo zanü thali achinglang khingsa Israelrü majority pümba langsa müchürochichonang tsütade apümrünü chamcham müsucho. Chamchambo khanglang arühnü majority nü Israelrütinü Aaron te yoba khangla, ihsa la Egypt lanü ihsa nücheroba, ihsa changchangnü ihsa Tsingrang külüpnung ko hütsüba tsü mübünung pü khangla, arühnü hon nü misüpung külüpcho, ko hütsü mübücho. Alilang achinglang king arühnü hon nü misüpung külüpbo mübüyaba tsü Tsingrangbanü müdhebicho, ko tsübo khangla Tsingrangbanü Mosa te tsü yocho, Sinai khanglanü Mosa te zanü thaling, thalinü chowang, pü arühnü tela, arüh changchangnü hon nü misüpung külüpbo hütsü trap mübüyale, hütsünü choba pü arüh te tsü yong pü khangla, hütsüba using thari tsü Mosa khyang chapbo khangla, Mosa hütsürüsa, thali return thsacho. Ko hütsütade, hiba Joshua tsü hütsüba Mount Sinai khang hütsüba yingde Israelrü mülung yola abi mii khüdu thsanü lichoe. Ko hütsüta, hütsüba khanglang Tsingrangbanü hiba Joshua hi tsü tsichehcho, ko Joshua hi tsü hita tu ordinary nyitsarü mah. Tanyesüla Joshua tsü khütang yujechorü, yutsila khümkhüm liba, yutsila dringdring liba, au khüdu thsacho tsü Tsingrangbanü hiba Mosa khyang trotanungba, Mosa yo assistant thsanungba, tsürüsa Tsingrangbanü hiba Joshua hi tsichehchoe. Joshua tsichehcho ko khangla Joshua khyang tonung tsingyunung tu mühle, tunüo khang abinü Egypt lilanü khüta Tsingrangbanü thsayahiya nguchicho, Tsingrangba tsü sao abinü tsap müdhenü lile. Khüta Israelrüti Tsingrangnü majority khüta khümchocho. Hütsüri apüm tsü abinü tsapnü lichonü abinü tu alüm khanung mühle, Israelrü michah langnünungba tsü. Ta azingda chola khüt linü thingnü rode tsü. Tu külüpnü chonü hila arüh 15 la, Joshua 25:15 la, tu külüp chonü Joshua nü yuhichocho. Sati te, hiroh-i sa sati bete abinü mishachoe. Mishacho, hila arüh 15 la yoba tsü hita yonü lile. Nührünü abi müdikehnye khang, Mesopotamia la, nührü jümürü mübüba Tsingrang dikehnung mahkhang nührü ade liyaba Amor tsingrang dikehnung chanya throcheh pü khangla arühnü arüh khyang tsürüsü yuzeng chehcho Joshua-nü. Israelrüti te hi yocho, adela throchehnü hita du mülinung. Mosa-nü abi müsüdesü Israelrüti te yocho, nührü adela kyothri nührünü külüpba hi mübünung akang liba tsingrangba mübünung hütsü throcheh. Ko kyothri mübürüti chahitsü tsingrangbarü asüba rosohnung. Asüba ronung, akhingchiba ronung. Tase arüh akang liba tsingrangba mübüro arüh khyang akang müchangkaba akang jünung. Ko arüh akang la lüpcho yali hili tsingrangbarü amüwanung la lisohnung. Hütsünü nührü jangjangnü nührünü throchehnü pü khangla Mosa-nü sü yocho. Ko hiba sako yutsü ro hila sü Joshua-nü sü yokonü lile Israelrüti te. Adela nührü jangjangnü throcheh. Nührü jangjangnü kheh throchehnungnang throchehnü pü khangla yocho tsübo Joshua-nü yoba, nührünü aparü sunglung mübü tsinye, nührünü aparü ihsa liyaba hiba li yo tsingrang mübünye süla, ih ko ihrü kukhinü la Abüdongba tu tsü mübünung, Abüdongba tu tsü dikehnung e pü khangla Joshua-nü yocho. Ko Joshua-nü hi yoba tsü Joshua yo kukhi müling mah tanye süla Joshua te chingkehnü liba kukhi ti apüm arüh amüwanü jünirüti kukhi ti apüm shashanü tela arüh la Abüdongba tu mübünung e dikehnung e pü khangla tsürüsü athrocheh khehchoba hütsüta ihsanü ngure. Hütsünü Mosa süpü khanglang la hiba Joshua-nü Israelrüti hütsürüsü langnünü hütsürüsü dikehcho ko hiba Joshua-nü Israelrütinü au tsingrangba te nyingchoba. Nü chehcho shiti lanü khinü ro, nü chehcho azikeh yu hiri apüm la khinü rode yukheh tsü sako du ihsanü ngunung. Hütsüla Israelrütinü adikeh tela tsingrangba te yoba tsü Israelrütinü tsingrangba te yoba tsü tu thsacho. Ihrünü tsingrangbanü yoba, ih chah khunü lanü nührünü apa tsingrang mümübünung robo de arühnü nyingchocho e. E, ihrünü tsüta nung. Apa tsingrang mümübünung nü tu mübünung e pü khangla arühnü nyingchocho. Tanye süla arüh yukheh tsü dhingnü ro khangla arühnü adela arüh tsacho tsa yangchinü tsingrangbanü khode arüh chongcha la arühnü chehcho. Arüh yang holi de tsingrangbanü arüh tapticho. Hütsüta de arüh mijing pü khangla la arüh tsaying li pü khangla arühnü tsingrangba thsathsa chipehcho. Acho tsü tsingrangbanü tsürüsü, hütsürüsü hiri nyitsarüti khyang tsürüsü khütang tsürüsü tsingrangbanü mükünyangcho ko Mosa ihsanü azengtacho la dhingkhala Mosa bekhyah la arüh yo generation hütsüba shang khüdu tsü tsürüsü anyingchotaba hütsürüsü lila promised land la tsü tsürüsü müzütukochehre bai. Hütsü arüh tsürüsü arüh kheh wilderness lanü arüh apüm sobechoba, arüh promised land la müzütukocho, hütsüba generation khüdu tsü. Hütsüba khangla tsingrangbanü te generation asi khüdu chürosohcho, generation asi khode rocho hütsütade. Hütsüri nü tu adela arühnü athrocheh khehcho. Ihrü tu sala nye tsingrangba dikehnung tsingrangba yocho nyinung, ko ihrünü tsingrangbanü kheh nyingchonü yo, ali yo, mütam yoba charo, hütsüla tsü ihrünü wünü tsingrangba mübünung tsingrangba dikehnung e pü khangla tsü yocho. Azengtacho la ihsanü dhingde, auti khyang ba tsü tsingrangbanü tsürüsü nyümkehjüchoba ihsanü ngure. Azikeh yu, hiri la ihsanü dhing khangla aurüti te tsingrangbanü yoba tsü, palu kukhi la tsü yutsi langnürü tsü auti lile. Hütsünü nührü kukhi la ihsa Christian yutsi hi khüta tonung, thanung, yonung tsü ata yo ngucheh mah, au yo ngucheh. Hütsü tsingrangbanü, hütsürüsü azengtacho la ihsanü tsitsa ngunung abi yu lanü tsü tsitsanü yochongnü lile. Hütsünü Deuteronomy chapter 6 verse 7 azikeh yu, hütsüri la ko Exodus, hütsüri la sü dhingkhang tsü lile, auti khyang tsürüsü nyümkehjüchoba. Hütsünü au khüdunü tsingrangbanü yoba, thalaba tsingrangba, Christian yo, hütsürüsü integrity, hiri tsuzarüti te mütoti, mütsingyu te. Au khüdu yo münyi, hütsüba iniquity tsü third, fourth generation tashi tsürüsü wüsohnung e, tsingrangbanü tsürüsü khingchinung e, consequences tsü. Hütsü yokpücha liba, ihsanü Exodus chapter 20 verse 5 la ihsanü tsitsanü ngunung. Hütsüla khinü rode ihsa tsitsanü ngunung. Hütsünü kukhi khüdu la, Christian rü khüta linung, kukhi khüdu la, Bible khüta tsü khinung, tsingrangba nengsekhi khüta khinung. Amübü khüta tsingrangba khyang yuje jochinung. Akang lilila khüta tsü tsürüsü müsa te khingnü linung. Hütsüri apüm tonung thapnung tsü tsürüsü auti ngucheh lile nü. Hütsünü hila tsingrangba yunü tsürüsü yoba. Azengtacho khunü ihsa khyang nyichehsohba tsü. Ata khüdu yo iniquity. Ata khüdu yo thsamücho münyi tsü shang asang müyetacho wünung pü thrak mühle. Tanye au khüdu yo pü khang yonü lile. Au khüdu yo thsamücho münyi, au khüdunü tsingrangbanü yoba, toba la, tsürüsü münguchide. Hütsüba münyi tsü shangnü shang, tsürüsü, shang asang, shang müye, tsüta shi tsürüsü, generation tsüta tsingrangbanü khingchinung, chongcha sohnung e pü khangla tsü yonü lile. Chanyelang, ihsa yutsarüti la khüdu izorunü pümyaro. Nührü auti nü sü lümthing. Nü nda hita shi li nü rote, nü khütobi, nü tsurüti te, nü ni tsurüti te, Bible khipü tangkhi tang khehcho nü rocho. Khüpi lümthong nü ihsa Christian re. Hila ihsa zero pam nü tsinglong mah parti mah, ihsa Christian re. Achu tsü, as a Christian father. Christian au khüdu tsü nü khütobi Bible khipü nü tsuzarüti te tocho. Nü khütobi Bible, khütobi Bible khipü nü ni te tangkhi tang khehcho, nü tsurü khyang tangkhi tang khehcho. Nü khütobi saying kang li, hila Christian saying kang li mah nü, hütsüta tatsana office la vanya ara khehcho, parü kuthsi tafü tsünü ba. Mahkhang la alang thüre service müngu pü khanglang alang thüre parü khyang hütsürü sü kyo chinü parü khyang scam tatsana pü khanglang khütobi tsingyu cho. Hütsüri Bible la, hütsüri la tayi nü pü khütobi yo cho. Interest la compound interest kheh tsuba hiri la tayi nü Christian rü nguchi mah, mah nü pü khanglang Bible la khi ting nü khütobi nü tsurüti te tocho tsingyu cho. Chanye lang wrong, hiba auti nyümong la. Müngu chipo likhang la sho mülang te nü ihsa Bible khipa. Hütsünü au khüdu, kukhi yudsi lang nü rü ba tsü hita du mah hütsünü. Israel rü chi sha nü ro pü Tsingrangba nü khenye ba tsü hütsü lile. Auti chah nü demand thsaba Tsingrangba nü khenye ba tsü. Tsingrangba yu khi nü to nü Christian saying kang li la nü, lili la nü. Achu ihsa tsuzarüti, shümtsurüti, shang nü shang hütsüba rü la ro sonungba nengdang, hütsüba lang la tsü tse sonungba nengdang nü khyang nyüm khehcho ba lile nü. Hütsünü, khütoi nü achu ihsa müngu chiko liro, ihsa nü lümthingnung ko chanye tinü, tangkhi tang nü Tsingrangba te anyingchotaba yoba pü, Tsingrangba ih au khüdu pü, anengdang nung tu au khüdu thsaro ko, ih tangkhi tang nü mii mükheh thingro ko, fasting mii müthsa thing, Bible mii mükhi thing. Kha thüre nü lüm Tsingrangba khyang amüp kap müpa, alang thüre akünyang müpa, Thanksgiving lang ba amüpa chinung mii ih münyicheh ko liko, ih khyang mülang bichang ihsa nü yonung. Tsingrangba te tangkhi tang nü Tsingrangba nü lüm, Tsingrangba te lümnung chingpü, Tsingrangba nü khenye ba au khüdu thsanung tsü khütang adrong te lile. Cho shiti thüre khüdu arüh asang la yoba tsü, "The integrity of the upright guides them, but the unfaithful are destroyed by the duplicity," ta yonü lile. Nü. Yuje chonü tsürüsa, yuje chonü sürünü tsürüsa, tsuzarüti khakümro, arüh tsürüsa amüwanung la thsanung. Ta sürü yuje müchonü tsuzarüti khyang, ata tsünü yuje mücho kuthsi ro tsuzarü khi sokraba. Khüdu khüdu khi tsinye süla akong münguraba. Yuje mücho kuthsi hiro pü khanglang kuthsarü tsü süla nü khüdu kang nyakle linung. Yuje mücho kuthsi nü kuthsa ariri thsa lerü tsü. Hütsüla khüdu nyakle linung. Hütsünü hiri integrity pü yote tsü, ai kya lanü amülachi apüm lile ihsa Christian rüti khyang nyüm khehchoba. Ko au khüdu yo nguchi tsü tsü lile. Yuje la linungba, nü yo living style. Nyümong mükhu, nü khüta tsürüsa ashibülung la rode du mah, mahkhang la pulpit la yade du mah, mahkhang la amülung bete union la, mahkhang lang papa la lang darü, nü nyüm khehcheh de du mah, tanye süla, nü yo ku la, nü yo kukhi la. Nü kheta shi tsi yaro. Nü kheta shi as a Christian father. Nü kheta shi nü yo role bichi yaro. Tsingrangba nü khyang nyüm khehchoba. Tu nguchi yaro. Hütsü khüdu bi lümthingnü tsünü. Auti. Khütoi nü yudsi mülanü, yudsi lanü, kukhi haküm nü, Tsingrangba nü khenye ba lanü, nohlüm khyonü nguchi ro yaro. Müso Tsingrangba nü müwajüng. Thali Tsingrangba nührü khyang kuthsi yoba chi songko. Hütsüba yudsi la. Thali trung trung chili nü tsürüsa. Phakyo tsü kyo vanung. Tunüo khanglang nü nü chünye lang hütsüba mücha shu yaba tsü nü tsurü kuthsi tside nü tsurü nü hütsüba same sako mücha tsü atsurüti lingrangnung. Ko atsurüti nü sü arüh tsurüti te lingrang nü hütsüba mücha tsü müshu tsinung e. Hütsü nü chah nü Christian yo Tsingrangba nü khenye ba mücha atsa tsü lingcha chinü lingrangnungba müküpnung kukhi la. Hütsünü auti khütoi hütsürüsa. Züronü liro Joshua kyo. Khüto khüto hechi tsinye Joshua thingte, arüh shangrü müyang de, apüm nü trophy chwe. Hai, khüta thsabo Canaan la tsü zütunung. Canaan la nyitsarüti giant ti, parü amülala atsing tsing, anyi meno, ro chungrüti lipo, hütsüla zütu khang sa müpsehnung mah du, khütanung ihrü la müzütunung, cho arüh tracho ringcho. Tanye Joshua la Tsingrangba te tangkhi nang khehcho, ko abinü mütra müringcho Tsingrangba ite lile. Ko Tsingrangba nü Canaan la tsü wüngrü tsü ih wünung iba abinü achungchi tsü khehcho. Abinü achangchi shangrü müyangti apüm nü tsürü Tsingrangba chah mülung tinü mülung lang nü tsürü sü shali tsinye. Abinü achangchi Tsingrangba chah tsürü sü yudsi nü tsürü sü achangchi licho hütsünü se. Chünyang tsürü sü khütoi auti roko. Joshua nü yocho kyo nü sü nü yo lasking la ate tinü chungchi khyang. Alimih nyitsarüti nü khüto khüto limih shutsa yo nguchi müpamba tinü tsinye. Chünyang tinü. Ih ko ih kukhi, ihrünü Abüdongba tikehnung pü khanglang achungchi tsü khyarü auti thsanü pü khanglang iba yukhunü changdare, ayuchirü apüm Tsingrangba nü müwajüng, ihsa müchangla, tangkhi tang lanü hiba shibülung tsüla khangdire.